Well, ny keayrtyn ta shin, my vac as mee hene, geaishtagh rish yn radio ayns yn thie obbragh ain shen, tra ta shin karraghey yn cullee. Agh cha nel mee geaishtagh rish yn radio 'syn astyr, agh ta mee jeeaghyn er y çhellveeish keayrtyn, agh s'mie lhiam yn bluckan coshey, s'mie lhiam Barcelona, as shen. Agh cha nel mee goit er y television, s'mie lhiam lhaih lioaryn as stoo myr shen, cha nel mee goit er y television, ansherbee. S'mie lhiam jeeaghyn er BBC Kiare as geaishtagh rish Radio Kiare voish y BBC. S'mie lhiam claareyn fod oo smooinaghtyn mychione, s'mie lhiam claareyn mychione shennaghys as troggalyn as yn çheer as yn teihll. Claareyn fod oo gynsaghey voish. Cha mie lhiam co-hirraghyn, cha mie lhiam claareyn mychione coagyrys ny garaghyn as yn lheid. S'mie lhiam geaishtagh as jeeaghyn er claareyn mychione yn teihll. As er lhiam's dy vel yn claare share, well, red erbee lesh Lucy Worsley er BBC Kiare as cre mychione yn The News Quiz er BBC Kiare, ayns Radio Kiare, shen yindyssagh, s'mie lhiam Jeremy Hardy, dooinney kiart echey. Ta mee geaishtagh rish yn radio ny smoo na jeeaghyn er y çhellveeish ny laghyn shoh. Ta mee gennaghtyn ro skee dy yeeaghyn er stoo ta gleashaghey mygeayrt, agh ta mee maynrey dy lhie ayns my lhiabbee as geaishtagh rish sleih loayrt ny kiaull. Ta mee cliaghtey geaishtagh rish Radio Vannin 'sy voghrey son yn lieh-oor, red scoill, as lurg shen ny keayrtyn Radio Kiare 'syn oie, tra ta mee coagyrey. Radio 3 son kiaull ny keayrtyn, as stoo quaagh ta mee çheet er voish traa gy traa, ta mee just prowal geaishtagh rish stoo. Cha nel mee jeeaghyn er yn çhellveeish, myr dooyrt mee, feer vennick, ta mee jeeaghyn er film ny ghaa voish traa gy traa, agh yeah, cha nel mee jeeaghyn er cho wheesh as va mee keayrt dy row. Well, bwooise da Jee, ayns y traa shoh ta çhellveeish as radio ry-gheddyn veih Nerin, monney. As s'mie lhiam claareyn bentyn rish shennaghys, cultoor Celtiagh, cultoor Gaelgagh, as ta mee jeeaghyn er claareyn myr shen er TG4, shen çhellveeish ny Gaelgey, ta çheet veih Nerin. Ta ram claareyn ass y Ghaelg Nerin aynjee, as s'mie lhiam shen. As yn radio, ta mee geaishtagh rish Raidió na Gaeltachta. S'mie lhiam geaishtagh roosyn as ta mee prowal dy hoiggal dy chooilley red ta goll er, yeah, ta mee jannoo my chooid share. So, s'mie lhiam yn stoo veih Nerin, she. Cha nel mee jeeaghyn er y çhellveeish dy mennick, cha nel traa dy liooar aym reesht. Agh s'mie lhiam jeeaghyn er claareyn spoyrt, s'mie lhiam jeeaghyn er bluckan coshey, s'mie lhiam jeeaghyn er spoyrt geuree 'sy gheurey, ski-al as biathlon, as s'mie lhiam claareyn mychione ny beiyn, ghow mee soylley jeh yn claare Planet Earth Live, va shen yindyssagh, as Frozen Planet, s'mie lhiam stoo gollrish shen. As er y radio, s'mie lhiam geaishtagh rish ny claareyn Gaelgagh, gollrish Jamys Jeheiney, as Traa dy Liooar, as Moghrey Jedoonee, Shiaght Laa. As ny keayrtyn ta mee geaishtagh rish ny naightyn as Mandate er Radio Vannin. Cha nel wheesh traa aym's nish son jeeaghyn er stoo er yn çhellveeish ny geaishtagh rish stoo er yn radio, agh s'mie lhiam geaishtagh rish stoo er yn radio gyn dooyt erbee, so ta mee geaishtagh rish yn stoo Manninagh er yn radio, as Mandate 'sy voghrey er Radio Vannin, as s'mie lhiam geaishtagh rish Radio Kiare, as ooilley ny claareyn aitt er shen. As s'mie lhiam stoo agglagh er yn çhellveeish gyn dooyt erbee, gollrish TOWIE as yn lheid. But red erskyn ooilley, s'mie lhiam Big Bang Theory er E4, ta shen just yindyssagh. Just claare aitt mychione geekyn ta cummal ayns America, but t'eh just yindyssagh. And so, s'mie lhiam, shen yn red ta mee jeeaghyn er son yn chooid smoo. As stoo gollrish Mad Men as filmyn, but s'bastagh nagh vel monney traa aym's son jannoo shen ec yn traa t'ayn, but Big Bang Theory, shen yn claare share 'sy teihll. Well, cha nel mee geaishtagh rish yn radio dy mennick, agh ny keayrtyn ta mee geaishtagh rish Moghrey Jedoonee. Agh ta mee, well, s'mie lhiam jeeaghyn er Game of Thrones er y çhellveeish, agh aye, t'eh beggan daaney, agh s'mie lhiam eh. As cha nel mee jeeaghyn er red erbee elley, agh s'mie lhiam jeeaghyn er filmyn. Ta mee geaishtagh rish Radio Vannin dy mennick ayns y voghrey, yn chied red. Ta mee geaishtagh rish Radio Kiare as Radio 3, as nish as reesht Classic FM, son y chooid smoo. Well, cha mie lhiam jeeaghyn er y çhellveeish monney, er yn oyr dy vel mee çheu sthie, well, ec brastyllyn Gaelg ooilley yn traa, agh ta mee jannoo ymmyd jeh iPlayer. So s'mie lhiam claareyn quiz gollrish QI as Have I Got News For You. As s'mie lhiam claareyn mychione shenn stoo gollrish Antiques Roadshow ny Upstairs Downstairs as Downton Abbey. As er y radio, s'mie lhiam Radio Kiare, ec er y chooid smoo ta mee geaishtagh rish Radio Vannin, er yn oyr dy vel eh, well, er lhiam dy vel eh scanshoil dy feddyn magh dy vel ny raaidyn dooint ny foshlit as stoo goll rish shen. Agh s'mie lhiam geaishtagh rish yn Archers er Radio Kiare, as cloieyn, s'mie lhiam cloieyn er y radio. Well, s'mie lhiam geaishtagh rish Radio Vannin eddyr 7 er y chlag dys lieh oor 8, dy geaishtagh rish ny naightyn as shen eh. S'mie lhiam tostid ayns my hie. As s'mie lhiam jeeaghyn er yn çhellveeish y traa, s'mie lhiam Corrie, as Have I Got News For You, as ooilley yn claare mychione blaaghyn as yn lheid. As, yeah, shen eh, shen eh. Share lhiam goll magh. As cha mie lhiam jeeaghyn er yn çhellveeish monney. Oh, cha nel mee jeeaghyn dy kiart er y çhellveeish. Ta mee jeeaghyn as knittal ec yn un traa as myr shen, cha nel mee jeeaghyn er dy kiarailagh. Agh ta mee foast jeeaghyn er Corrie, t'eh agglagh, agh ta mee foast jeeaghyn er. As s'mie lhiam quizzyn as drama as stoo bentyn rish loght, filmyn ny keayrtyn, agh cha nel mee feer jeean er y çhellveeish. As er y radio, ta mee geaishtagh rish Radio Vannin choud's ta mee gimman, as ta shen ooilley. Well, my ta traa aym, as my ta mee soie sheese lesh y radio, ta mee prowal dy geaishtagh rish ooilley ny claareyn Gaelgagh, goll rish Jamys Jeheiney as y claare as ooilley stoo myr shen. As, well, cha nel monney traa aym dy soie as jeeaghyn er y çhellveeish. Agh s'mie lhiam stoo goll rish Big Bang Theory as stoo lesh spotçh as y lheid myr shen. Cha nel red erbee feer dramatic ny red erbee. Cha nel mee jeeaghyn er EastEnders ny red erbee myr shen. Cha nel yn traa aym dy soie sheese dagh shiaghtin ec yn un traa. Cha nel mee feer jeean er yn çhellveeish, share lhiam geaishtagh rish yn radio. S'mie lhiam geaishtagh rish Radio Kiare tra ta mee coagyrey, as s'mie lhiam geaishtagh rish Radio Tree traaghyn elley, as claareyn goll rish Late Junction as y lheid lesh ram kiaull quaagh. Well, s'mie lhiam skeealyn cronneyder voish Loghlin, lheid jeh Killing as, cre'n fer, Wallander as y lheid myr shen. As ta mee geaishtagh rish Radio Kiare smoo jeh'n laghyn, t'ad cur magh claareyn feer symoil rhym's. Oh, well, s'mie lhiam jeeaghyn er stoo firrinagh er yn çhellveeish. Cha nel mee coontey monney jeh EastEnders as y lheid myr shen. Stoo shennaghys as çheer-oaylleeaght as stoo myr shen, as beggan spoyrt ny keayrtyn. As er y radio? Er y radio ta mee geaishtagh rish Radio Kiare 'sy voghrey. As nish as reesht Radio Vannin. Och, ta mee geaishtagh rish claare Shiaght Laa, as Jamys Jeheiney, as, oh, stoo ayns Gaelg. Well, s'mie lhiam claareyn mychione shennaghys, as s'mie lhiam drama, as claareyn aitt er y çhellveeish. Er y radio, ta mee geaishtagh rish Radio Tree son y chooid smoo. Er yn oyr dy mie lhiam kiaull classicagh. Ta shen feer vie. S'mie lhiam claareyn bentyn rish spoyrt, ny claareyn bentyn rish yn çheer. Goll mygeayrt ooilley sorçh dy çheeraghyn 'sy theihll. She, as yn naight, s'mie lhiam jeeaghyn er yn naight, er yn oyr cha nel mee goaill pabyryn naight, t'ou toiggal, ta mee geddyn ooilley yn naight voish Radio Vannin, ny veih'n çhellveeish. S'mie lhiam Family Guy, as ta mee jeeaghyn er dagh oie, as nish s'mie lhiam The Simpsons, as ta mee jeeaghyn er BBC Breakfast dagh voghrey.